من استسلم لقضائي وصبر على بلائي ورضي بحكمي كتبته صادقا بعثته يوم القيامة صديقا। যে কেউ আমি আল্লাহর মহান ক্ষমতারে মানবো, আমার দরবারো নত অইয়া আমার নামে নমাজটা পড়বো, আমার দেওয়া বিপদ পড়লে ধৈর্য সহকারে আমারে ডাকবো, আমার হুকুম নতশিরে তামিল করবো, অতিষ্ঠ অইতো নায়, পেরেশানি করতো নায়, এই মানুষর নাম আমি আল্লাহর কুদরতর খাতায় কুদরতর কলম লইয়া সত্যবাদী হিসাবে আমার বান্দার নামটা নিজর হাতে লেখিয়া রাখমু আমি আল্লায়। যার জীবন এবং যৌবন আমার শুকরিয়ার মাঝে পাওয়া যায়। তাইলে আমরা বুঝলাম, যে শুকরিয়া করবো হে তার জীবনটারে ধন্য করবো, যে শুকরিয়া করতো নায়, আপন পায়ে কুড়াল মারবো, খাল কাইট্টা কুমির আনবো, পরিণামে কাইন্দা কুল কিনারা পাইতো নায়। বিধায় আল্লায় ফরমাইরা, إن إبراهيم سأل ربه يا رب ما جزاء من حمدك। ইব্রাহিম আলাইহিস সালামে আল্লাহরে জিজ্ঞাসা করলা, ও আমার রব, যদি কুনু মানুষে তুমি আল্লাহরে আল্লাহ মানে, তুমার শানে একবার প্রাণ খুলি আলহামদুলিল্লাহ পড়ে, বিনিময়ে তুমি তুমার গোলামরে কিতা দিবায়? আল্লায় ফরমাইন, الحمد مفتاح الشكر والشكر يعرج به إلى عرش رب العالمين। ও ইব্রাহিম খলিল বন্ধু আমার, যে মানুষে আমি আল্লাহরে আল্লাহ মানবো, আমার প্রতি ঈমান আনিয়া আমার টানে একবারতা আলহামদুলিল্লাহ পড়বো, বিনিময়ে এই মানুষটারে দুনিয়াত থাকতে আমি আল্লাহর দরবার হতে হাতে হাতে তারে চিরতরে শুকরিয়ার চাবি সমজাইয়া দিবো। শুকরিয়া বাক্যটা স্বয়ংসম্পূর্ণ অইয়া রে ইব্রাহিম নবী আরশে আজিম পর্যন্ত পৌঁছিবো। জীবনে এই মানুষরে কুনু সমস্যায় লাগাল পাইতো নায়। এই মানুষর সার্বিক সমস্যার সমাধান করমু আমি স্বয়ং আল্লায়। আলহামদুলিল্লাহ। আপনারা দরজার সামনে যারা আছইন, দয়া করি ভিতরে আইউক্কা। আর বালা না লাগলে ওবা বিদায় অইউক্কা। বুঝছইন নি? সেরা দিকে আর কুনু লাভ নাই। দিলেও না ইত্যা, আমি বড় কঠিন মানুষ। শুকরিয়া অইতো অইবো সকল বায়, শুধু এক জাগায় নায়। الحمد لله على كل نعمته، الحمد لله على كل آلائه، الحمد لله قبل كل حال। সুখে থাকলে বালা, দুঃখে থাকলে বালা, শান্তি অইলে বালা, অশান্তি অইলে বালা, সুস্থ অইলে বালা, অসুস্থ অইলে বালা, সর্ব অবস্থা। সাতটা মেয়ে দেখতে দেখতে ছেড়ে ফেলাইছিলায়, সমগ্র দেশর মানুষ বালা তইয়া কানা অইয়া আমার গুলো অইয়া গেলায়। নাউজুবিল্লাহ। আমরা ওলা না? এরপরে জিকাইলা, يا رب من سبحك। আল্লাহ, যদি কুনু মাইনষে তুমার যশ নাম গায়, পবিত্র নাম সুবহানাল্লাহ পাঠ করিলায়, বিনিময়ে তুমি তুমার গোলামরে কিতা দিবায়? আল্লায় ফরমাইলা, لا يعلم تأويل التسبيح إلا الله رب العالمين। ও ইব্রাহিম খলিল বন্ধু আমার, যে মানুষে আমি আল্লাহরে আল্লাহ মানবো, আমার প্রতি ঈমান আনিয়া আমার শানে আমার পাক নাম সুবহানাল্লাহ পড়বো, বিনিময়ে এটার তত্ত্ব বা রহস্য আমার মাঝে গোপন থাকবো, দুনিয়ার কুনু মানুষরে তার ভেদ আমি জানবার দিতাম নায়। হুজুরে ফরমাইন, বনি ইসরাইলর একজন মাইনষে পড়লো, يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وقديم سلطانك، ملكين يكتبان دائما أبدا। আমল লেখক দুই ফেরেশতা আছে আপনার আমার গায়ে, যদিও দেখরাম না, তবে মানতে অইবা, না ঈমান থাকতো নায়। শুধুমাত্র আল্লাহরে বিশ্বাস করার নাম ঈমান নায়। আল্লাহর সাথে আনুষঙ্গিক আরো কয়েকটা বিষয় মানবায়, তো ঈমান পাইবায়। বিধায় ঈমানে মুজমল আল্লাহ মানা, آمنت بالله كما هو بأسمائه إلى آخر। ঈমানে মুজমল, সংক্ষিপ্ত ঈমান। ঈমানে মুফাসসাল, বিস্তারিত ঈমান। آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله إلى آخر। যদি কেউ মনে করে ফেরেশতা মানি না, জানি না, কাফির। যদি মনে করে আসমানি কিতাব বুঝি না, কাফির। যদি মনে করে তকদির বিশ্বাস করি না, কাফির। যদি মনে করে হাশরর মাঠো বিচারও জানি না, কাফির। آمنت بالله সাত ফরজর মাঝে একটা যে অস্বীকার করবায়, ঈমান থাকি বহিষ্কার অইবায়। তো দুই ফেরেশতা আল্লায় নাজিল করছইন আপনার আমার আমলনামা লেখার দায়, দুইজন থাকি একজনে আল্লাহরে জিকায়, মালিক, এই যে আপনার শানে, আপনার নামে, আপনার বান্দায় তাসবিটা পড়িলা যায়, এটার নেকি বা রহস্য কিতা লেখতাম জানা নাই। আল্লায় ফরমাইন, আমলর ফেরেশতা, তুমার জানার বুঝার কুনু বিষয় নায়। আমার বান্দায় যে আমার শানে তাসবিটা পইড়া যায়, হুবহু তুমি তার আমলনামার মাঝে লেখিয়া রাখবায়। তবে কাইল কিয়ামতর মহা মিলন মেলায় যে সময় আমার দরবারো আমার গোলামরে লইয়া আইবায়, সেই দিন অত্র তসবির অপূর্ব রহস্যের ভাণ্ডার আমি আল্লাহর কুদরতর হাত দ্বারা বান্দার আমলনামার মাঝে লেখা পাইবায়। আশ্চর্য খবর না শুনলে কেউ সুবহানাল্লাহ পড়ে না, শুভ সংবাদ না শুনলে কেউ আলহামদুলিল্লাহ বলে না। নামাজ যদি জীবনে ছাড়ে না, নামাজ যদি অপরিহার্য অইয়া যায়, আমার জীবনে নামাজ ছাড়তাম নায়, তে নামাজের ভিতরে অনিচ্ছা সত্ত্বে আপনে سبحانك পড়বায়, سبحان ربي العظيم কইবায়, سبحان ربي الأعلى পড়বায়, لا صلاة إلا بفاتحة الكتاب, যত রেকাত নামাজ পড়বায়, প্রতিটা রেকাতে রেকাতে আশা রাখি আলহামদুলিল্লাহ পড়ার সুযোগ পাওয়া যায়। আফসোস, পরিতাপের বিষয়, আমরা বাঙালি মুসলমান সমাজর মাঝে 80 ভাগ পরিবারো নামাজ নাই। নামাজ যার মাঝে নাই, ধর্ম তার মাঝে নাই। আমরার এমপি, মন্ত্রী যারা দেখা যায়, এরার মাঝে নামাজ নাই, ইসলাম নাই, তাকুয়া নাই। ও আমরা পড়ছি বড় বিশ্বে অসহায়। ঠিক। ও কাফিরে মাইরা যায়, মাইর খাইবায়, ফিরাইতায় পারতায় নায়। আমার মন্ত্রী, আমার এমপি, আমার মুসলমান বাদশাহ সরকার যারা হইয়া যায়, এরা কেউ আমেরিকায়, কেউ রাশিয়ায়, কেউ আমেরিকায়, কেউ রাশিয়ায়। ও বর্তমানেও খালেদা ম্যাডাম যদি আয়, বিএনপি সরকার আয়, আমেরিকায় বড় শান্তি পায়। হাসিনা ম্যাডাম আয়, রাশিয়ায়, ভারতে শান্তি পায়। দুইটা কাফিরর দেশ, আমার নবীর কিছু নায়। আমরা বড় অসহায়। কিতার দায়? আমরার মাঝে নমাজ নাই, ধর্ম নাই, তাকুয়া নাই। এই বাচ্চাইন, এই। চুপ। তোর বাপ হলাম ডাইনি, বুঝছ না? অনো মাতরে আবার খবিস গুয়াই গুরুর। صلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم। নমাজ পড়বায়, আল্লাহর শুকরিয়া আপনে আদায় করতে পারবায়। আল্লাহ ফরমাইন, من تقرب إلي بالنوافل। যত মানুষ আমি আল্লাহর কিনারো আয়, নফল নমাজ পড়িয়া আমার দিদার পাইয়া যায়, পরিণামে এই মানুষটা আমার আল্লাহর ওলি হইয়া যায়। সুবহানাল্লাহ। ওলি কিলা অইতায়? পয়লাউ তলি ফাইড়িয়া ফালাইলায়, ফজর নমাজো কেউ নাই। ঘুমাইয়া কাজা করিলাম ফজর, তখনও জাগিনি যখন জুহর, হেলায় দোলায় কাটি আসর, ওই মাগরিবের আজান শুনি। أقم الصلاة لذكري ولذكر الله أكبر। আল্লাহ ফরমাইন, "তুমি আমার জিকির করবায়, আমার নামে নমাজ খাড়া করবায়।" মানে আমরা বাঙালি 80টা পরিবার নমাজো নাই, 20 জন পরিবার নমাজো যায়, কত জন নমাজ কবুল হইব কইতাম পারতাম নায়, ঠিক না? ঠিক। নমাজ বড় কঠিন কাজ। হাজিরিনে কেরাম, হুজুরে ফরমাইরা, "الصلاة عماد الدين، من أقام الصلاة فقد أقام الدين، ومن تركها فقد هدم الدين." নমাজ অইল ধর্মর কুটি, কুটি ছাড়া ঘর হয় না, নমাজ ছাড়া ধর্ম হয় না। যে মাইনষে নমাজ পড়বো, তার দ্বারা ধর্ম রক্ষা হইব, যে মাইনষে নমাজ ছাড়বো, তার দ্বারা ধর্ম ধ্বংস হইব। ঠিক। আমরা নবীর আমলে সকলে এক ভাগে ভাগ আছলাম, নমাজি মুসলমান। আমরা নবীর ইন্তেকালর পরে খেনে দুই ভাগে ভাগ অই গেলাম, নমাজি মুসলমান, বেনমাজি মুসলমান। আর বেনমাজি মুসলমান আপনার আমার সমাজো বেশি পাইলাম, ধর্ম লইয়া গজবর সাগরো লামলাম, কাফিরর মাইর খাইলাম। আমরা ট্রাম্পরে ভয় পাই, পুতিনরে ভয় পাই, দুনিয়া দুই মেরু হইয়া যায়। একটা মেরুতে রাশিয়া আছে, আরক মেরুতে আমেরিকা আছে। ই মুসলমানর কোনো দাম আছে? নাই। হিসাবও নয়। নাই। হিসাব নাই। বিড়ালে যেলা ইদুর ধইরা খেলা দেখায়, ফরে মাইরা ফালায়। ও কাফির হকলে কইয়া আমরারে মাইর লাগায়। মাইর সিরিয়ায়, মাইর লিবিয়ায়, মাইর বাংলা বায়, পাকিস্তান বায়, ইয়েমেন বায়। মাইর রাশিয়া নাই, লন্ডন নাই, ফ্রান্স নাই, জাপান নাই, জার্মান নাই, ইটালি নাই। জানো নি কিতার দায়? খালি ঘরো চুর নাই। চুর অউ ঘরো যায়, যে ঘরো মাল পায়। ই আমেরিকা, লন্ডন, ইটালি, ফ্রান্স, ইতা শয়তানর চাচা ঘরো ভাই। ঠিক। হিনো গিয়া তার কোনো লাভ নাই। তে অনো যায় যেনো মাল পায়। ও ইমানর মাঝে আইয়া মাইর লাগায়, আমরার মন্ত্রী, এমপি খিয়ালও নাই। অতো মাইর কিতার দায়, আমরা মাইর করতাম নায়। করতো কিলা, করব কিলা, তারার কিলো ঠিক নাই। একটা গাড়ির মাঝে মাস্টার, ডাক্তার, ইঞ্জিনিয়ার, মুফতি, মুহাদ্দিস হকল উঠলায়। ড্রাইভার মাতাল, ড্রাইভার মাতাল। ঠিক। অনো কিতা করতায়? আমরারে যারা চালায়, হেরার মাঝে ধর্ম নাই। রাষ্ট্রনায়ক যারা হইয়া যায়, এরা ইসলামো নাই। ও আমরারে ফাইছে মাতালে লাগাল, খেমেদি যাইব, আমরা কওয়ার কোনো ক্ষমতা নাই। নাই। দে জল, দে জল বলে, "কাঁদিস না রে বুকা পাখি, কে তোরে দেবে রে জল? এ যে মহা মরুস্থল, এ দুনিয়ায় সব হায় ফাঁকি।" মরু মাঠো খাড়া অইয়া পানি পানি করলে পানি পাইতায় নায়, পানি খাইতে অইলে নদীর ঘাটো যাইতায়, ফুসকুনি দিলাম তাই। ঠিক। আমরা কেউ হিবায় নায়। সত্যের আলো নিবিয়া গিয়াছে জুনাকির আলো ক্ষীণ, ইসলাম সে তো পরশ মানিক, দিনে দিনে বিমলিন। কবি গোলাম মোস্তফা। ইসলামর লাইট গেছে গি। অটোমান সাম্রাজ্য ধ্বংস হওয়ার পরে, উসমানীয় খেলাফত যাওয়ার পরে, সুলতান আব্দুল হামিদ মরার পরে সমগ্র দেশ নিছে গি ইউরোপে, আমেরিকায়। ভাই, তুমি কিবা আমি মুসলমান কেউ নায়। আমরা কেউ খানকায়, কেউ মাদ্রাসায়, কেউ মসজিদ বায়, রাষ্ট্র দাও দেশা বায়। ইতা দুঃখ কইলে শেষ হইতো নায়। ঠিক। কাজী নজরুলে কইছিল, "হে নবী, এ দেশ নয় তোমার ইসলামের, নয় গো নবী গণমানুষের, এই দেশটা কারফি আর গরু ছাগলের।" সাবাস কবি, এরারে কয় কবি। ঠিক। এই দেশর মাইনষে ওয়াজ মানে না, ডান্ডা মানে। যদি আইজ সামরিক আইন করিলায়, যে নমাজ পড়তায় না, পাইলে মারমু, দেখবায়, অজু নাই, আগর কাতারো পাইবায়। কিতার দায়? না, আইছি নমাজো। ঠিক। কাজী নজরুলে বুঝছে রে বা। আমরা বুঝছি নি? কাজী নজরুল। মোহাম্মদের রশি ধরে যেতে হয় রে খোদার ঘরে। মোহাম্মদের রশি ধরে যেতে হয় রে খোদার ঘরে। কাজী নজরুল। হায় রে মানুষ, এরা কবি। মানে আগডুম, বাগডুম, গুলাডুম, অতা কবি নি? জি না। আমার বাড়ি প্রাইমারি স্কুল। তো আমি পড়ছি, আমার বাবায় পড়াইছইন, অ-তে অজু, আ-তে আজান। অ-তে অজু, আ-তে আজান। অউ বইও, অউ ক্লাসও, অখন লেখা, অ-তে অজগর। শুনছো নি খবর? জি হ্যাঁ। তার মা ফদ্দারে খুশ করবার লাগি। অজগর কার, কার সন্তান? বিষহরীর সন্তান, ফদ্দা। একটা মাস্টারে কয় না, "ওবা, অজু দুষ করলো কিতা? আজানে দুষ করলো কিতা?" কইতো না, কইছে না, যদি চাকরি যায়, যদি গাগা খাইলায়। বুঝলি বা? বড় অসহায়, বড় বিপদ আমরা আছি। হাজিরিনে কেরাম, অপ্রাসঙ্গিক কথা কিছু কইলাম, ইতা আমার কওয়ার কথা নায়, কইলাম মনর জ্বালায়। সরকারর সব কাম ঠিক নি বা? জি না। সব কাম সরকারর ঠিক নায়। কেনে ঠিক নায়? সরকারর মানুষর মাঝে দুর্বলতা আছে, তাকুয়া নাই, ইমান নাই, নমাজ নাই, অউ তারার হকল কথা ঠিক নায়। শয়তান হামাইয়া যেতা মনে কয় অতা করিলায়। একটা উদাহরণ দেই, জাতীয় ফুল কিতা? শাপলা, গরুয়েও খায় না। আমি পড়লাম ক্লাস ফোরো, কেহ আছে মুখ তুলে, কেহ বা নাচিছে দুলে, রূপে গুণে তারা সব ধরায় অতুল, গোলাপ, চামেলি, চাম্পা, চাপা ও পারুল। কিতাব মনে করো। কইবেও তোমার জাতীয় ফুলটারে উল্লেখ করলো না, উল্লেখ করলো হতারে। তুমি ইটারে করলায় কোন বিচারে? বুঝছো নি বা? জাতীয় ফল কাঠাল। বর্তমান মেয়ে হকলে আর দেনা ভাঙে না, কয় বাবা, খাইতা মনে অয়, চান্তা মনে অয়। বাজারও নিলে অত অবহেলায়। এরপরে মারিত লাও, উড়িয়া মারিয়াও। আওয়াইয়া, কুয়া আছিল, ওই লোকিলে করে মা আইর। ইটা কিতা? কত সুন্দর লেচু লটকাইয়া থয়, আঙ্গুর লটকাইয়া থয়। ইটা জাতীয় ফল নায়, ফল কোনটা? কাঠাল। কাঠাল। ইটা শুদ্ধ নি? অউ বুঝিলাও বিষয়টা। এর লাগি সরকার মানতে অইলে বুঝিয়া মানতে অইবায়, জানতে অইলে বুঝিয়া জানতে অইবায়। আমরা বড় অসহায়। কোনো সরকারে কইছে নি অজু পড়তে অইবায়, নমাজ পড়তে অইবায়? জি না। না। সিগারেট খাইতায়, মদ খাইতায়, অনে কত টেকা ধরতায়, অতা বাজেটও আয়। নমাজর বাজেট নাই, ইটা অপরিহার্য ফরজ। হুজুরে ফরমাইন, "مروا صبيانكم بالصلاة إذا بلغوا سبع سنة" তুমরা তুমরার ছেলেরে মেয়েরে নমাজর আদেশ দিবায় যে সময় তার বয়স 7 বছর পাইবায়। 27 বছর অইগেলে সরকারে কইতো না নমাজ পড়বার দায়, কইবো নি? জি না। আর নবীয়ে ফরমাইরা, তোমাতান ছেলের 7 বছর অইলে নমাজ পড়াইতায়, নমাজর কথা কইতায়, রুকু সেজদা দেখাইতায়, সূরা কেরাত শিখাইতায়, 7, 8, 9, তিনটা বছর এই আদেশটা দিতায়। যেমনে 10 বছর অইবো, "واضربوهم", তারে মারতায়। কিতা কইয়া মারতায়? "তিনটা বছর তুমারে কইলাম আল্লাহর নমাজ পড়ার দায়, তুমি কেনে নমাজো নাই, এখন তুমারে না মারলে আমার আল্লাহর রসুল বেজার অইয়া যায়, ফিটা খাইয়া ফুয়া কিবা নমাজ পড়বায়, নাইলে বাড়ি ছাড়বায়, কও কিতা করবায়?" 10 বছর ফুয়ায় বাড়ি ছাড়বো না নমাজ পড়বো? নমাজ পড়বো। নমাজ পড়বো। 17 বছরর ফুয়ায় বাড়ি ছাড়বো, 27 বছরর ফুয়ায় চোখ লাল করবো। ঠিক। হায় রে নবী, নবী আছলা কই, আমরা আইলাম কই? আমরা ইনসাফ আছে? জি না। হুজুরে ফরমাইন, "أشد الأعمال ثلاث", দুনিয়ার মাঝে তিন কাম অইলো কঠিন। পয়লা অইলো "إنصاف الرجل من نفسه", নিজর প্রতি নিজর ইনসাফ করাটা কঠিন। আল্লায় ফরমাইছলা, "ألست بربكم", আমি কি তোরা রব নায়? সবে কইছলাম, "قالوا بلى", তুমি আমরার মুনিব অইবায়, রব অইবায়, জমিনো গেলে আমারে তুমার গোলাম পাইবায়। জমিনো আসার পরে রব কুথায়, গোলাম কুথায়, নমাজ কুথায়, আমরা কুথায়? "حي على الصلاة" আপনে কইরা, পারলে আরো এখান লেফ মারি দিলা। অলা না? ঠিক। ফজর ওয়াক্ত যাইও মসজিদ ভাই, দুই মুরব্বি আর ইমাম সাব, মুয়াজ্জিন সাব। গ্রামর মাঝে 4000 মানুষ বসবাস করে, নমাজ মাত্র 10-12 জনে পড়ে। আমরা কিতা অইলাম? কিতা অইলাম আমরা? নমাজ যার মাঝে নাই, ধর্ম তার মাঝে নাই। নমাজ ছাড়া নাই ফকিরি, তালাশিয়া দেখ রে মন। দুনিয়ার ফকিরি যত, নমাজ অইছে মূল কারণ। ঠিক। এরলাগি আল্লাহর ওলি ফুলতলি রহমতুল্লাহ আলাইহির উপদেশ বাণীর মাঝে, "শান্তি মনে নমাজ পড়ো, কাতর মনে রুকু সেজদা করো, জীবনরে শান্তিময় বানাইবায়।" যত বড় ওলি তত বড় কথা। তাইন বুঝছইন নমাজ আসল বিষয়। হ্যাঁ, মানুষরে নমাজে ওলি আল্লাহ বানায়। ওলি কিলা? নমাজর দায়, ফরজ নমাজ নায়, সালাতুল ইশরাক, সালাতুল আওয়াবিন, হিফজুল ইমান, সালাতুত তওবা, মুরাকাবা, মুশাহাদা, জিকির আজকার, অত কিছু করবায়, পরে আপনে ওলি অইবায়। ঠিক। জমিদার তার প্রজারে জাগা খেরাজ দিছে, এক কিয়ার জাগা নিবায়, চাইর ফালি ধান দিবায়, দুই কিয়ার জাগা নিবায়, আট ফালি ধান দিবায়। যার গরু যেলা আছে, ওলা জাগা নিয়া গেছে। ফসল কাইট্টা ধান লইয়া আইছে জমিদার বাড়ি। "স্যার, আমার দুই কিয়ার ধান আট ফালি।" "হ্যাঁ, ঠিক আছে, বলো।" সবে ধান দিয়া যায়, জমিদার খালি চায়, কেউ লগে মাত নাই। একজন মানুষে কিছু সুপারি, এক ছড়ি কলা লইয়া আইছে জমিদারর দায়। জমিদারে তারে মাতায়, "আপনার নাম, আপনার গ্রাম, আপনার বাপর নাম?" এনরে মাতায়, আর কেউ লগে মাত নাই। ও কিতার দায়? এক ছড়ি কলায়, কিছু সুপারি পাওয়ায়। সব গেছে কি যার তার ধান দিয়া বাড়ি বায়। পরে জমিদার ডাকে, জমিদারে, "এ মরল, এদিকে আয়। অমুক নাম, অমুক গ্রাম, অমুকর পুয়ায়, আগামী বছর এক কিয়ার দুই কিয়ার জাগা নায়, যত একর জাগা চায়, বিনা শর্তে দিলাইবায়, নায় মরলাকি রইতো নায়, জানোস নি কিতার দায়? আমারে তার গাছর কলা খাবায়, সুপারি দিয়া যায়, অত মজা আমার দায়। সমগ্র এলাকার মানুষ একবায় গেলে তার সমান আমার কাছে আর কেউ নাই।" ঠিক। ওলি আল্লাহ কিলা অইয়া যায়, রাত্রে ঘুমায় না, তাহাজ্জুদো খাড়া অই যায়, জিকিরো খাড়া অই যায়। আল্লায় চায়, "এই জিব্রাইল, এদিকে আয়, ও কার ছেলে, থাকে কোথায়, ইতা করে কিতার দায়? আমি ঘুমরে আরামের বস্তু বানাইলাম, এ যেনে হারাম করলো, অখানতা কইবায়।" জিবরিল বলে, "আল্লাহ, তুমি দেখরায়, চিনরায়, জানরায়, এরপরে কেনে মাতরায়?" বলে, "এনর মাতটা তুমার লগে মাতবার দায়, তুমি কইতায়।" বলে, "এইন তো অমুক তুমার গোলাম, তুমার দয়ার আশায় রাইত ঘুমাইয়া থাকে না, জাগিয়া যায়, তুমার দয়া পাইবার দায়।" "জিবরিল, কথা ঠিক আছে, মানুষও ঠিক আছে, যাও, যাও, যাও। আগামী কাইল থাকি এই মানুষটারে সাত আসমান, সাত জমিনো ঘোষণা দিলাইবায়, এই মানুষটা আগামী কাইল থাকি আমার আল্লাহর ওলি অইয়া যায়।" سبحان الله. ও কিতার দায়? ও নফল নমাজর আমলর দায়। আমলর দায়। আল্লাহ খুশি অইয়া তার বন্দারে ওলি বানাইয়া দেয়। আমরা ফরজ নমাজও নায়, ফরমাইবা। এই নমাজ অইলো শুকরিয়ার শ্রেষ্ঠ ভাষা। নমাজ শুকরিয়ার শ্রেষ্ঠ ভাষা। أقيموا الصلاة لذكري، ولذكر الله أكبر. أقيموا الصلاة، أقيموا الدين. ধর্ম প্রতিষ্ঠা করতায়, নমাজও প্রতিষ্ঠা করতায়। আমরা ধর্মত নাই, নমাজো নাই। অনেক কোন যন্ত্রণায় আমরা জমিনো আইলায় কিতা করতায়? আল্লায় ফরমাইরা, "من لم يرض لقضائي ولم يصبر على بلائي فليلتمس ربا سواي." ইয়া মুহাম্মদ সাল্লাল্লাহু আলাইহি সাল্লাম, গোটা দুনিয়ার মানুষরে পরিষ্কার ভাষায় জানিয়া দিবায়, যারা আমি আল্লাহর মহান ক্ষমতারে মানে না, আমার দরবারো নত অইয়া আমার নমাজটা পড়ে না, এই মানুষটা বন্ধু কখনো আমার গোলাম অইতো পারে না। فليلتمس ربا سواي, তার মনে যারে চায়, তারে জানু আল্লাহ বানায়। আমি তার আল্লাহ নায়, সে আমার গোলাম নায়, যায় না যেছাবায়, আমি আল্লাহ ঠেকাত নায়। কইন নাউজুবিল্লাহ। نعوذ بالله. চরমপত্র, চিরকূট, চিরসিদ্ধান্ত। যদি আল্লাহরে মানা যায়, মায়ার কোনো সীমা নাই। যদি আল্লাহরে মানতায় নায়, এমন শাস্তি পাইবায়, ভাষায় কইবার নায়। "إن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، إن بطش ربك لشديد." আল্লায় যারে ধরিলায়, পৃথিবীর এমন কেউ নাই ছাড়িয়া নিবায়। আর ভাই, এরলাগি নমাজ পড়বায়, আপনে আপনার জান বাঁচাইবায়। নমাজ পড়তায় নায়, খাল কাইট্টা কুমির আনবায়, আপন পায়ে কুড়াল মারবায়, পরিণামে কুল কিনারা পাইতায় নায়। বন্ধু মোহাম্মদ, যারা আমারে মানে না, তুমারে চিনে না, আমার যায় আসে না। তারারে পরিষ্কার জানাইয়া দাও না, "إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا." যারা কাফির অইয়া যায়, শয়তান অইয়া যায়, নষ্ট অইয়া যায়, আমারে মানতো নায়, দুনিয়াত বেশ থাকি বেশ 100 বছর, 150 বছর বাঁচবায়, পরে এমনে এমনে আমার গেছে ঘুরিয়া আইবায়। হায়াতের রশি আমার গেছে আছে, আর কেউর গেছে নায়। মনের রশি ছিঁড়ে গেলে পায়ের রশিতে পড়বে টান, তখন মানুষ বুঝতে পারে হয়নি আজও মুক্তিদান। বয়স যার 80 অইয়া যায়, এনরে মাতাও শক্তি গেল কোথায়? যার বয়স 80, 90 অইয়া যায়, এনরে জিজ্ঞাসা করো শক্তি গেল কোথায়? ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون. যাদের বয়স বেশি অইয়া যায়, তার ক্ষমতা হকল আমার হাতের মুঠায়। এরপরে কি তুমার জ্ঞান নাই? আমি ছাড়া তুমার কেউ নাই। জুড়ায় জুড়ায় ধরছি, রগে রগে ধরছি, তুমারে বুড়া বানাইছি, তুমার রং পাল্টাইছি, তুমি বুঝো না। মাশরুম আকুলা, من عرف نفسه فقد عرف ربه. যে মানুষ তার দেহের বায় চায়, তার দেহের জুড়ায় জুড়ায়, শিরায় শিরায় আমার আল্লাহর অস্তিত্ব আছে নি না নাই? কোন দুঃখে আল্লাহ মানতায় নায়? বানাইয়া রং মহল ঘর, কোন কৌটায় লুকাইল মন তোর ঘরের কারিগর। হাড়ের পালা চামড়ার ছাউনি গাত গাঁথুনি কি সুন্দর, কোন কৌটায় লুকাইল মন তোর ঘরের কারিগর। আমার দাদার গান। দাদা, গান গাইও না, গাইও না, পারে না ঘুমাইতাম। দূরে কেউ আর ঘরে কেউ, আমারে বুঝাইও না। আমি এখন যা বুঝছি, যদি আগে বুঝতাম, তাইলে কি তুমার দাদিরে বিয়া করতাম, আর তানর ঘরো আমার ফুয়া জন্ম দিতাম, আর তার ঘরো তুমারে দেখতাম। আমি কই বড় যাইতাম রে, আমার কুন্তা নাই, তোর আর চিন্তায়। দাদায় ফাড় খাইয়া হাছা কথা কইয়া যায়। ঠিক না নি বা? وفي أنفسكم أفلا تبصرون. এখন দেখি গান নায়। আমার দাদায় কোরআন শরীফর বাবার তবাত অইয়া গেছইন। আল্লায় ফরমাইরা, "এ মানব আর দানব, আমি তোদের শিরায় শিরায় আছি, রন্ধ্রে রন্ধ্রে আছি, দেহের ভিতরে আমি আল্লাহ, আমার অস্তিত্ব নিয়া আছি। তুমি চাইয়া দেখলে না, তোর দেহের ভিতরে আমি আল্লাহর ক্ষমতা আছে নি না? কোন দুঃখে মোরে আল্লাহ মানবে না? তুমার কালা চুল সাদা হইয়া যায়, সুন্দর চামড়া কুচ হইয়া যায়, যৌবন শক্তি নাই অইয়া যায়, যুবক ছেলে বুড়া হইয়া যায়, বৃদ্ধ মানুষ মরিয়া যায়। এটা মানষর ইচ্ছায় নায়, সম্পূর্ণ আমার ক্ষমতায়। الله أكبر. এরলাগি আল্লায় ফরমাইন, "وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين." এ মানব আর দানব, গোটা দুনিয়া চলছে আমার ইচ্ছায়। তোরার কুনু ইচ্ছা বলতে ইচ্ছা নাই। তোরার ইচ্ছায় আমার ইচ্ছায় যদি মিল হইয়া যায়, পাথরে ফুল ফুটাইতে সময় দিতাম নায়। ঠিক। আমার ইচ্ছায় তুমরার ইচ্ছায় বেড়া লাগি যায়, বাগানো পানি দিলে ফুল ফুটতো নায়। কত বাগান ঝইরা গেছে আমার ক্ষমতায়। ঠিক। আমি কত রাস্তার ছেলেরে বাদশা বানাই, কত বাদশার ছেলেরে রাস্তাত লামাই। আমার মতো কাদিরে মতলক আর কেউ নাই। কোন দুঃখে আমারে মানতে নায়, আমার নমাজ পড়তে নায়? আমি তুমারে ছাড়তাম নায়। হাইয়ুল কাইয়ুম মাগনা নায়, আমি চিরজীবন্ত চিরপ্রতিষ্ঠিত কিতার দায়? আমি চিরজীব, দুনিয়ার কেউ চিরজীব নায়। সব হায়াতের রশি আমার গেছে আছে, আমি তুমারে পাঠাইছি, আমি তুমারে জন্ম দিছি, আমার অধিকার খাটাইছি, ঠিক নায়? ঠিক। মালিকে ঘুড়ি বানাইছে, ঘুড়িয়ে কইছে নি আমারে বানাইবা? জি না। সুতা লাগাইবা, খস কাটবায়, মালিকর ইচ্ছায়। সুতা কাটছে, খস লাগাইছে, কাগজ আনিয়া বাদে দিছে ছাড়িয়া। যেমনে বাতাসর ধাক্কা খায়, ঘুড়ি যায় একবায়, মালিকে টানে আরকবায়, যাইতায় কুনবায়? আধা ঘন্টা, 35 মিনিট টানাটানি করার পরে মালিকে কয়, "আর তুমার দ্বারা অইতো নায়, যাইগি বাড়িবায়, তুমি আমার কবজার মাঝে বেজার অইলায়, আর তুমারে উড়াইতাম নায়।" যেমনে রশিটায় ফেঁচাই ফেঁচাই লইয়ায়, 10-12 হাত দূর থাকতে বাতাস বন্ধ অইয়া যায়, দুষ খাইয়া গুড্ডির হুশ জাগাত আয়, জ্বালা ছুটি যায়, কয়, "আর ইতা করতাম নায়।" বুলে, "আরো করতায়।" প্রতিটা নারী পুরুষ হায়াতর রশি লইয়া আইছে, আল্লার গেছে ক্ষমতা রাখছে। কে কুনদিন মরবায়, সন তারিখ জানা আছে নি? জি না। যখন আসবে কালো সমন, কেউ পারবে না করতে বারণ, মানবে না সে সরকারের দোহাই। লীগর ছেলে, দলর ছেলে ধরা খায়, টেলিফোন পাইলে মন্ত্রীর ছাইড়া দিলায়। আজরাইল যেদিন আয়, সরকার পারবা নি কুন্তা করতে অয়? না। তুমারও জান বাঁচাইবার ক্ষমতা না। বুঝছো নি বা? কই ঘুরাইরায়? কুনানো মাতরায়? কিতা কররায়? কেনে নমাজ পড়তায় নায়? কেনে আল্লা মানতায় নায়? ও আল্লায় ফরমাইরা, "اذكروني بطاعتي أذكركم بمغفرتي." তুমি আমার গোলাম অইবায়, আমার আনুগত্য করতে অইবায়, গুনার কাম ছাড়তে অইবায়, নেক কাম করতে অইবায়, হালাল হারাম জানতে অইবায়, পাক নাপাক মানতে অইবায়। এসব তুমি করতায় নায়, মুখের কথায় আমি মানতাম নায়। ঠিক। মুখদি কইলায়, "এক আল্লা আছে, আর কুনু মাবুদ নাই।" হাইয়া আলাস সালা কইলা, নমাজো কেউ নাই। অইবো নি বা? অইতো নায়। অইতো নায়। অইতো নায়। আপনে কইলা একজন মাইনসরে, "এই বাতিজা, আমার ঘরো আয়, কাম করবায়, মজুরি পাইবায়।" বেটা আইলো কাম করবার দায়। আপনে কইলে, "যাও চাই, বাজার থাকি 2 কেজি ডাইল লইয়া আয়।" বেটা কয়, "বাবা, আমি পারতাম নায়।" "যাও চাই, আমার মাছ বন্ধ মই খান লইয়া আয়।" কয়, "পারতাম নায়।" আর মাতবায়? কইবা, "তোর বিদায়, মইও আনতে নায়, ডাইলও আনতে নায়, তোরে আমি রাখতাম নায়।" ই যে রাখতো নায়, ইটা হাছা না মিছা? হাছা। দুইটা কথা মানছে না করি তার চাকরি নষ্ট অইয়া যায়। আল্লায় ডেইলি পাঁচবার ডাকইন, "হাইয়া আলাস সালা", নমাজো আয়, মসজিদো আয়, আমরা কেউ কুন্তাত নাই। অনে কও চাই, অনে কিতা করতায়? এরপরে তো চাকরি যায় না, ভাত পাওয়া যায়। কেনে? الرحمن على العرش استوى, দয়াময় নাম গ্রহণ করিয়া তামাম দুনিয়া আল্লায় চালায়। আল্লা শুধু নামকা ওয়াস্তে আছে? সমগ্র বিশ্ব ভুবন আল্লার দয়া খাইয়া বাঁচে। লাগে নমাজ পড়লে যে ভাত পাওয়া যায়, যে নমাজ পড়ে না, এর চাইতে আরো বেশি পাওয়া যায়। ঠিক। আমেরিকায়, লন্ডন বায়, ইটালি বায়, টেকার অভাব নাই, চিন্তারও দরকার নাই। ইতা কিতার দায়? বুলে, "আখেরি খানা একবারে খাইলিবায়, হিনো গিয়া কুনু অংশও নাই।" বুঝছো নি বা? "الدنيا سجن المؤمن وجنة للكافرين." দুনিয়া অইলো মমিনের কারাগার, কাফির যারা, তারা শান্তির অপার। এর লাগি বর্তমানে যদি বুশ, ট্রাম্প, ওবামা, এই শ্রেণীর মানুষ ইউরোপ থাকি এশিয়া মহাদেশো আয়, এমন একটা বিমান পাইবো, ই বিমানো হকলে বোমা মারতে পারতে নায়। কমান্ডো বাহিনী লগে আছে, স্পেশাল ডাক্তার আছে, এর পরে কত সিপাহী আছে, এর পরে তার মেশিনও আছে। এর পরে প্রশিক্ষণপ্রাপ্ত দুইটা কুকুর আছে। ইতা মাস্টার্স পাস, এমএ পাস, ইতা গোয়েন্দা বিভাগো চাকরি পায়। মাটিত শ্বাস লইয়া কইলতো পারে, ইনো বোমা আছে না বোমা নাই। পুলিশ ফেইল অইয়া যায়, কুকুর ফেইল নাই। যেমনে প্লেন ল্যান্ড অইয়া যায়, অউ কুকুর তারা লামায়। কুকুর লামার পরেও যদি বোমা থাকে, তে এক ডাক আছে, বোমা না অইলে আরো ডাক। তারা বুঝিলায়। যে সময় দেখে বোমা-টোমা নাই, কয়, "Come any time, open the door, no objection in this matter, sir." দরজা খুলউক্কা, সুন্দরিয়া লামউক্কা, ইনো বোমা নাই, তুমারে কেউ মারতো নায়। তো তারা লামে। লামার পরে এমন গাড়ি পায়, যেটা গাড়ি আমার বাপরও দেখা নাই। এমন হোটেলো যায়, আমি জীবনে যাওয়া সম্ভব নায়। এমন খাবার খায়, ইতা খানি খাইবার পয়সা আমার জীবনে অইতো নায়। এরপরে তার সীমা নাই। কিতার দায়? বুলে, তারা আইছে দুনিয়াত স্বর্গীয় মজা পাইবার দায়, আর আখেরাতো গিয়া উড়া খাইবার দায়। ঠিক। কথা বুঝছো নি বা? আর আমরা মুসলমানর পুয়া সৌদি আরব যাইতো, টেকা নাই, বাপর জাগা না বেচলে টেকা পাইতে নাই। ঢাকা যাইতো ভাড়া নাই। অত কষ্ট কিতার দায়? নবীরে মাতিলে উত্তর পাওয়া যায়। নবী কইন, "الدنيا سجن المؤمن وجنة للكافرين" দুনিয়া অইলো মুমিনের কারাগার। দুনিয়াত আমরা কষ্ট করতে অইবায়। কুনু নবী আইছইন নি কষ্ট ছাড়া? জি না। সকল নবী অসহায়। কুনু নবীর ব্যাংকো টেকা 1000 নাই, জাগাও নাই। সব নবী হিজরত করিতে হইবে, দেশ ত্যাগ করতে হইবে, মাইনষর জ্বালা সহ্য করতে হইবে। ছাড়িয়া বাড়ি নাহি আর ঘর, কে আছে আমার করিবে খবর। হিজরত সুখে না দুঃখে? দুঃখে। মক্কা ছাড়িয়া নবী মদিনাতে যায়, জন্মভূমির মায়ায় নবী ফিরে ফিরে চায়। গজল আমরা গাইলে পয়লা অনেক গজল আছে নি? হায় রে গজল। হাফসা বিবি করেন বয়ান, মোটা সুতার চাদর নবী ছিল রে একখান। এক চাদরে গায়ে বিছানায় সইতা শীতের দিন, হায় রে আমার নবীর মায়ার দিন। ফরমাইয়াছেন আয়েশা খাতুন, মাস যাইতো নবীর চুলায় না জ্বলতো আগুন। হাদিস, ইটা গজল নয়, হাদিসর ভাবার্থ কইরাম। ঠিক। হায় রে হায়, ওনে আমরা কিলা দুইতলা তিনতলা বানাইতায়, ও চিন্তায় পাগল গেলায়। এ দুনিয়ার মানুষ দুইতলা তিনতলা বানাইয়া থাকতায় পারতা নায়। কোনদিন আইয়া এমন ধাক্কা মারবো, এক ধাক্কায় গাছতলায়। দুনিয়া থাকার জাগা নায়। হুজুরে ফরমাইরা, "كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل" দুনিয়ার মাঝে তোরা বসবাস করবায় কিবা ফকির নাইলে মুসাফির। ফকির মুসাফির ই দুই ব্যক্তি যত দূর দেশে যায়, মনে মনে জানা আছে, "ইখান আমার বাড়ি নায়, আইছি 2 দিন ঘুরাইবার দায়, পরে যাইমুগি আপন ঠিকানায়।" মুসাফিরর থলিয়া ঝুলিয়া চেক করলে টেকা 1000 কোটি নায়, যৎসামান্য পয়সা 4 থাকি 5 হাজার পাইবায়, চাউল পাইলে 20 থাকি 30 কেজি পাইবায়, এর বেশি চাউল লইয়া আটাও সম্ভব নায়। এ লাগি বাংলার ছেলে লন্ডন যায়, আমেরিকা যায়, মিডিল ইস্ট যায়, গেলে বাংলাদেশ বায় চায়, সিলেট নি বাসা করা যায়, মৌলভীবাজার নি দোকান করা যায়, বাড়িত নি টাইলস লাগাইল যায়। ও বাংলাদেশর ফুয়ায় বিদেশ যায়, বুঝে ইখানো আইছি 2 টেকা রুজি করার দায়, ইটা আমার বাড়ি নায়। ঠিক না, ঠিক না? ঠিক। আমরা যারা আইছি দুনিয়ায়, আমার চিন্তা করা লাগবো, আমি জমিনো থাইকা কিলা আমার কবর খান সাজাইল যায়, আল্লাহ কিলা পাওয়া যায়, নবী কিলা বুঝা যায়, ধর্ম কিলা নেওয়া যায়। এই চিন্তা যার নাই, ই জমিনো বসবাস কইরা আপনার আমার কুনু লাভ নাই। ঠিক। তুমি তো জানো মুসাফির স্থায়ী নয়, দুনিয়া থাকার জাগা নাই। তো 1 ঘন্টা অইবো, 1 ঘন্টা আগে আমার বড় প্রিয় মানুষ আমার গুবাই মারা গেছে। ও 3টার সময় হামাইছে লাইফ সাপোর্টো। ওই 1 ঘন্টা আগে আইছে, মাতে মারা গেছে। এত মায়ার মানুষ। বুঝলাম আমার কিতা হর। মায়ার মানুষ মরলে কইলজাত আঘাত অইযায়। كفى بالموت واعظا، كفى بالموت واعظا. الله أكبر. আল্লাহ। ভাই, কোরআনে কারিমর ওয়াজ, হাদিসের ওয়াজ, এক কানে হামায় অন্য কানে বারায় রে ভাই। ওয়াজ জাগাত থাকে না। যেদিন আপন মানুষ মারা যায়, মা মারা যায়, বাবা মারা যায়, ই ওয়াজটা কইলজা ছেদিয়া জাগাত থাকি যায়। كفى بالموت واعظا. ইদিন মনে চায় পড়বার, أشهد أن لا